Амар мэндэ, хүндэтэ манай радио соносогшод! Мүнөөдэр 12 сарын амаралтын үдэр, газаамнай саһа оржо байна, гоё дулаахан үдэр хүлеэгдэнэ. «Үглөөнэй мэндэ» гэһэн шууд уулзалгануудаа эхилхэмнай. Мүнөө жэл Заяа хамбын заяасан Тамчын дасанай суури табигдасаар 280 жэл болобо. Мүнөөдэр энэ ехэ ойн баярта зорюулжа, Тамчын дасанай түүхын хуудаһануудые иража, уулзалгануудые үнгэргэхэмнай. 1738 ондо Ахалдайн Жимба лама Тамча руу ерэжэ, 1741 ондо Химнэ голой баруун эрьедэхи Үндэр Шохой нютагта томо эшэгэй гэр үндылгэжэ, ехэ хүлгэн, махаянын гэлүгба шэглэлэй номто хуралнуудые хуржа эхилһэн түүхэтэй. Тэрэ сагһаа хэды хубилалта болжо, 280 жэл үнгэрбэ. Мүнөө энэ ехэ ушараар Тамчын дасангай шэрээтэ Солбон Аюшеев ламатай утаһаар холбоо барихамнай. Солбон лама, сайн байна! Сайн байна. Танаа энэ ехэ ойн баяраар амаршалыел даа. Сайн, сайн. Баярлаа. Солбон лама, гэдэнэ, түүхын хуудаһануудые ираад үзэхэдэ, 1809 онһоо 1930 он болотор Зүүн Сибириин буддын шажантанай болон Бандида хамба ламанарай ордон гэжэ тоологдодог байһан. Тиигээд 1990 ондо шэнээр үүдээ нээһэн байна. Тиигээд энэ сагһаа хойшо юу хэгдээб, мүнөө ямар байдалтайб гэжэ хөөрэжэ үгыт даа. За. Тиигээд тобшохоноор хэлээбэл, энэ түүхын тобшохоноор хэлээбэл, яагаад гэхэдэ, энэ мүнөөнэй сагай юумэшни хуу урда сагһаа хуу гарадаг бэзэ даа. Тиигээд энэ 1741 онһоо энэ Оросын хатан Елизавета Петровна гээд юунэй зарлигаар манай Бурятида официально, манай буряад зондо официально тиимэ ламайская вера гэжэ бии болоо гээшэ. Тиихэдэ 741 ондо Лубсан-Жимба Ахалдаев энэ Тамчын дасан бии болгожо, тиигээд энэ дасамнай түүхэеэ эхилээ юм. Тиигээд 1991 он болотор тэрэ ехэ түүхэмнай, дасандамнай 14 хамба лама сэнтии дээрэнь залагдажа, тиигээд энэ түүхын, тиихэдэ хамба ламанарай нэрыень үшөө раз би хэлэхэ һананам, яагаад гэхэдэ, энэ хамба ламанаршни хэды саг энэ хамбанарай, юу гэнэ, тушаалынь барижа, тиигээд энэ манай арад түмэндэ ехэ алдартай, ехэ бурханай шажан һургаалые саашань дамжуулжа байхадаа, заабол нэрыень би мүнөө хэлэхэ һананам. Жимба Ахалдаев, Лубсан-Жимба Ахалдаев. 1783 онһоо 1797 он болотор. Тиихэдэ энэ хамгын түрүүшын манай дасанай хамба байһан. Тиихэдэ хамбанай тооһоо орходоо гурбадахи хамба гээшэ. Тэрэнэй дараа Данзан-Дэмчиг Ишижамсуев. 1797 онһоо 1809 он болотор юунэй, хамбын сэнтиидэ манай дасанай. Тиигээд тэрэнэй дараа Данзан-Гаван Ишижамсуев. 1809 онһоо 1839 он болотор. Энэ Данзан-Гаван Ишижамсуев табадахи Бандида хамба лама байхадаа, тиигээд энэ манай бурханай, буддын шажанай бүхы ламанарай бүхы дасангуудые нэгэ доро асаржа, ехэ тиимэ шанга алдартай, ехэ хүндэтэй Бандида хамба лама гэжэ юунэй, тиигээд тэрэнэй дараа Данзан-Чойбан-Доржо Ишижамсуев. 1839 онһоо 1860 он болотор. Эдэ хамба ламанар хуу аха дүүнэр байһан, тиихэдэ эдэн мүнөө Хонин нуга гэжэ газарта, хатагин уг гарбалтай. Тиигээд тэрэнэй дараа Галсан Чойроп Ванчиков, Чой Васильев, Шойдор Мархаев, Дампил Гомбоев. Дампил Гомбоев манай дасанай приходой хамба лама, энэ Цайдам нютагһаа гарбалтай юм. Тиихэдээ 20 жэл хамбын сэнтиидэ, хамбын тушаалда. Тиигээд Дампил Гомбоевшни ехэ юу, энэ манай юунэй, Русское географическое общество гэжэ байһан юм, тэрэнэй хүндэтэ гэшүүн боложо, тэрэ типографи, үндэһэ хэблүүлдэг юумэтэй, энэ тиимэ алдартай хамба байһан юм. Тэрэнэй дараа Чойнзон-Доржи Иролтуев, 1896 онһоо 11 он болотор. Тиигээд 11 онһоо 17 он болотор Даша-Доржи Итигэлов, та мэдэнэ гүбта, Даша-Доржи Итигэлов ехэ, ямар 12-дохи Бандида хамба лама байһан, мүнөө сагта манай юунэй, шажанай олиггүй ехэ шүтөөн, Даша-Доржи Итигэловтэ мүнөө бидэ ошон мүргэжэ байнабди, тиимэ. Тиигээд тэрэнэй дараа Намжил Лайдапов, энэ Юрөө нютагай, Гурдарма Цыремпилов, Цынгунжаб Баниев, Данжа Мункожапов, хоёр Удунгын нютагай ехэ хамба ламанар. Тамчын дасаншни энэ манай буряад арадай түүхэдэ иимэ алдартай болоһон юм гэжэ би ехэ һанажа байнам, тиигэжэ. Тиигээд тэрэнэй дараа, та мэдэнэ гүбта, ямар саг ерээб, тиигээд тэрэнэй 38 ондо дасамнай юу, хаагдаа гэхэ юм гү. Юунэй, тиихэдээ хүн зондо дуган соошни шажан байгаа юм ааб даа, тиихэдээ энэ официально гэжэ Тамчын дасаниимнай хаагаа юм. Тэрэ хаагдаад байха сагтань, одоол энэ Тамчымнай дасан, тэрэ гээд нэгэ түүхын хуудаснуудые иража байхада, юу болоод байна, шубууниие баридаг фабрикын инкубатор болоод байгаа гээшэ, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ, аха. Тиимэ баһа нэгэ хатуута, энэ Согшон дугандамнай, Согшон дуган гэхэдэ, энэ гол дуган гээшэ, соборный храм гэжэ ородоор хэлэхэ болобол, болохо. Тэрэн соомнай Гуслагай таһалга байгаа юм. Тэрэшни мэдэнэ гүбта, юу, репрессированнууд эндэ ерэжэ, түмэр харгы бариһан. Тиигээд энэ дасан соо иимэ орон юумэ заһажа, түмэр орон заһажа, энэ дасаниимнай эзэлээд, тиигээд тэндэ наара юумэ барижа, тиигээд байгаа юм даа. Яагаад, иигээд һанахадаа, энэ дасангууд ямар юунэй предназначенитэй бэ, тэрэнэй тэрэ хүниие хайрлаха, сострадание гэнэ гүш даа. Тэрэн соо иимэ хатуу үйлэ үзэжэ байһан хүнүүд зобожо, яажа хадаа ехэл буруу муу гэжэ һанагдана лэ даа. Тиигээд энэ хоёрдохи дуган соомнай, би мүнөө энэ байһан дугануудые хэлэжэ байнам. Энэ Шойро дуган гээд байгаа юм, байна. Тэрэн соо инкубатор боложо юу байгаа, госпитальшье байгаа. Тиигээд тэрэ хатуухан үйлэнүүд, саг байгаа юм даа. Эндэшни баһа буруу гүнжэр ябаа, баһа нэгэ хүнүүдые. Тиигээд эндэшни ехэ түүхэтэй газар, энэ хүн зон эндэхиие хаража байгаа, тэмдэглэжэ, тиигээд энэ саг хубирха дээрээ юу бидэ энэ сэбэрлэхэ уншалгануудые нилээн хээбди. 91 ондо Далай лама манай дасан буужа, морилжо, эндэ ном уншаһан, табяаһан, тиигээд хэлэһэн юу гэжэ. Би энэ, минии һанаанда байна, Тамчын дасан би заа байхадаа хаража байһанби гэжэ. Тиигээд би һананам, энэ Тамчын дасан юунэй, Буддын шажанай түб байхада, энэ Буддын картанууд дээрэ нилээн тэмдэглэлтэй байгаа хадань, тиигэжэ хаража үзэжэ байгаа гэжэ Далай лама, тиигэжэ һананам. Тиигээд тэрэ саг, хатуу саг үнгэрхэдөөр, 60 ондо дасан юунэй, федеральна значенитэй хүшөө болоһон. Тиигээд мүнөө тэрэ зэргээрээ байнабди, хүшөө гээд. Тиигээд лэ тэндэшни Москваһаа проект юумэ хэгдэдэг, яадаг. Тиигээд ямар юумэ заһаха, яахадаа бага зэргэ туһалдаг лэ даа, хэдэг лэ даа. Тиигээд мүнөөнэй 91 оноо гэхэдэ, би 89 ондо Монголдо шажанай һургуули дүүргээд, тиигээд 90 ондо манай Тамчын дасанай шэнээр рамнайлагдаа. Мүнхэ Цыбиков хамба лама ламануудтайгаа ерэжэ, эндэ ехэ найр, рамнайгай найр, ехэ баяр энэ арад түмэндэ үргөө. Тиигээд би 91 ондо февраль соо наашаа ерээд, тиигээд эндэ өөрынгөө хуби заяагаа эндэ байнал даа. Тиихэдэ мантихадашни манай район соо ганса манай дасан хэрэглэгдээд байгаа. Тиигээд ламанарнай шуу Ивалгын дасанда хуу гээд нютаг нютагаараа ошожо байгаа. Тиигээд би Сэлэнгын хэлээрээ Тамчынгаа дасанда ерэжэ, мүнөө болотороо би байнам. Солбон лама, гээд энэ Тамчымнай дасан архитектурна хүшөөнүүдэй тоодо холбооной хэмжээндэ оронхой гэжэ мүнөө хэлэбэ ха юмта даа. Тиихэдээ иигээд ойлгуулаад үгыт. Энэмнай, жэшээлхэдэ, Тамчынгаа дасан, энэ юугыень, Цогшын дуган гү, али Шойро дуган, эдэнээ иигээд засаха, энтэр болгоходоо, энэнэй тэрэ янзаарнь лэ, тэрэ урданай янзаарнь байгаха ёһотой, тиимэ гү? Ондоо тэрэнээ болгожо болохогүй. Харин тиимэл даа. Үшөө хадаа, үшөө болохо байгаа хадаа, тэрэл зандаа, тэрэ сагта ямар байгаа бэ гэжэ, тэрэ юугээрээ байха ёһотой. Энэ архитектура юумыень солижо болохогүй, тиигээд досоонь юумэ хэжэ, мүнөө вот иимэ нэгэ задача гэхэ юм гү, бидэншни Цогшын дугандаа ганса зунай сагта хуралаа номоо уншадаг. Яагаад гэхэдэ, үбэлдөө тэндэшни тэрэ дулаанай, хүйтэн. Дулаанай юумэ, урдандаа иимэ юунууд байгаа юм, буржуйканууд гэдэг. Тиигээд тэрээгээрээ ламанар олон байгаа, 500-гаад ламанар нэгэ зэргэ һуухадаа, хүнүүд иигээд ябахадаа, заа зуу нэгэ дулаа баридаг байгаа. Мүнөөшье иигээд юу, тиимэ буржуйка юумэ табиха арга үгыл даа. Тиигээд энэ Цогшын дугамнай юу, бүлеэд сагта тиимэ дулаагүй хадаа байна. Бидэн энэ Аюуша дуган соогоо пеэшэнээр юу, дулаасуулаад, тиигээд тэндээ хурал номоо табидаг. Шойро баһа нэгэ юу, тиимэ проблематай байһан юм. Юу, дулаа оруулха юм бидэншни, Сагаан һарын хуралаар хүн олон сугларха дээрэ. Энэ заахан дуган соогоо багтангүй, энэ Шойро дуган соогоо тэрэ газай юунэй дулаа оруулжа, иигээд лэ тэрэ үнэр юун соонь заахан тулаантай байгаа. Тиихэдэ хүн зондошни нэгэ амисхаалхада хүндэ. Тиигээд энэ юунэй, Гранд Бурятиин ноён бидэнэй тэрэ юугыень мэдэжэ, зоболонымнай тоглохом иигээд, бидэндэ нэлээн ехээр туһалаа. Тиигээд Дарима Геннадьевна Мацханада энэ ушараа мүнөө ехэ һайниие хүргэжэ, ещё раз баярлаа гэжэ хэлэхэ һананам. Тиигээд юу, мүнөө Шойро дуган соогоо дулаантай болоод, энэ Сагаан һарын үдэрнүүдэй хуралнуудые тэрэ Дүгжүүб гү, Шойро дуган соогоо бидэн хурадаг болонхой. Үнгэргэдэг, хурадаг болонхой. Энэ урдандаа хэдэн олон дуганууд байгаа ха юм? Мүнөө дээрээ Тамчымнай дасанда хэды дуганууд бэ? Энэ жагантай юутэй тоолоходо лэ 22 дугантай байһан гэжэ юунууд мэдэгдэдэг. Тиигээд 19-ниинь юунэй, бурхануудта зорюулһан олон дугануудтай байгаа юм. Хамгын томо, томо гэжэ хэлэжэ болохо юм, но Цогшын дуган байгаа, соборный храм. Тиигээд тэрэнэй дараа Шойрын дуган томо. Тиигээд Майдар бурханда зорюулһан тоже нэгэ тиимэ томо дуган байһан. Энэ Найдан, Дэмчиг, Сандуй, иигэжэ яагаад олон бурхануудай дугануудтай байһан. Тиигээд түб болоо хадаа тиимэ дугануудтай байха ёһотой гэжэ мэдэгдэжэ байна. Тиигээд ламанарынь тус тустаа дугануудта юугээ, хуралаа хурадаг байгаа. Тиигээд эндэ типографи юумэнүүд, энэ газарынь мүнөөнэй, энэ Гусиное Озеро гэжэ тосхон харахада, энэ бага зэргэ Гусиное Озерын тосхоной размертэй, баһа нэгэ Юу байгаа л даа газар. Тиигээд мүн тэрэ сагта депо юу юм бии болохо дээрэ, дасанаймнай газарынь одна третья часть гэхэ юм гү, тиимэ. Нэгэ мүнөө эндэ памятник гээд баринхай, энэ газарынь абанхай байна гүрэн. Тиимэ. И мүнөө хэды жэл болооб даа, гоё харгытай болоод байнат? Энэ ехэ тиимэ нэгэ юу, ямар тиимэ нэгэ түүхэ юм, баһа нэгэ шэнэ юун соо, түүхэдэ манай дасанай оронхой. Энэ 2013 ондо Путин Владимир Владимирович манай Буряад руу 24-дэхи хамбын урилгаар юу, наашаа ерэхэдээ, энэ Ивалгын дасанда уулзалга болоо юм. Тиигээд тэрэ уулзалгада би оролсожо, тиигээд тэндэ Путинай хажууда һуугаад, но энэ харгымнай ехэ, танай хүн мэдэхэл даа, энэ ерэдэг хүн, манай зондо бэшэ, ехэ тулидаг байгаа юм, юундэб гэхэдэ харгынь абашагүй ехэ юутай байгаа л даа. Харгы бэшэ гэжэ хэлэхээр болохол даа, миин направление гэхэ юм гү, тэрэ ехэ хатуу, газарынь хатуу, тиигээд шулуу юумэтэй. Тиигээд Путинай хажууда һуужа байхадаа тэрэнээ һанаад, би һанажа байһан би. Энэ мүнөө хэлээгүй бол, тиимэ асуудал табяагүй бол Путинай урда, то хэзээ тиимэ ушар дайралдаха юм аа гэжэ. Тиигээд бодоод хэлэһэн би, юу, бидэндэ 17 километр харгы хэжэ үгыт гэжэ. Тиигээд юунэй, 20-30 минута үнгэрһэнэй һүүлээр, юу, помощникынь намда дүтэлжэ хэлээ: танай хэрэгтнай уже, танай асуудалтнай уже решённый гэжэ. Но тэрэ саг соо энэ 500 миллионой гаран харгымнай бүтөө. Тиигээд 5 һара соо энэ харгы үдэр һүнигүй барижа, дүүргээ юм даа. Июнь соо эхилээд, ноябрь соо бидэншье уже нээлтыень хэһэн. Тиигээд олон манай ламанар, дид ламанар, Хамба лама, Дид Хамба ламанар гэжэ хабаадалсаа. Москваһаа ерэлсээ. Тиигээд энэ мүнөө иимэ һайн харгытай болоод байнабди. Дасан хүтэр гэжэ юутай байгаа юм. Тиимэ табисууртай. Солбон лама, Тамчимнай дасанда сам бүжэг энэ хоёр янзын байгаа гэжэ мэдэнэбди, ха? Тиихэдээ энэ сам бүжэг тухай нэгэ заа тайлбарилжа үгыт. Мүнөө дээрээ энэ сам бүжэг табигдадаг гү? Тиихэдээ дасан бүхэн иимэ бүжэг табижа болодог юм гү? Хэзээдэнь табидаг юм гэжэ иигээд хүн зондоо ойлгуулжа үгыт. Энэ түүхэ соо, манай буддын шажанай түүхэ соо, энэ манай юундэ, буряад арад зондо, ганса манай дасанда бэшэ, томо-томо дасангуудаар, Анаагай дасанда, Гэгээтын дасангуудта самтай болохо гэжэ ородоор самтай байгаа юм. Тиихэдээ самшни хоёр янзын, хэды, в основном эндэшни Калачакрын, Дүйнхэр сам болодог байгаа. Тиигээд догшодто, юунэй, тиимэ сам догшид тиигээд хэлэдэг байгаа л даа. Тэндэшни Сагаан Үбгэн, тэрэ Жамсаран бурхан, Лхама сахюусан гэжэ яагаад, юу, тут хаба, ну, тиимэ юутай. Тиигээд самынь удхынь тобшохоноор хэлээ бол, энэ догшод, юу, самшни юунэй, һайн сэдьхэл муу һанаа юумэтэй гээд диилэнэ гэжэ тиимэ удхань байгаа юм даа. Энэ тиигээд иимэ театр соо маска юумэнүүд, театр соо шэнги маска юумэнүүд үмдөөд, тэрээнээ хатараад, бүреэ юумэ үлеэгээд, сан юумэ сохёод, яагаад тэрэ хүгжэмэй юумээр, яагаад тиигээд лэ тэрээнээ хүн зондоо гээд, нэгэ хүн зондоо юу, гоёор, красочнаар харуулха гэжэ тиигэжэ тиимэ нэгэ действие болодог байгаа л даа. Тиихэдэ хамагынь тэрэ һанаань, удхань тэрэ юу, борьба добра со злом гэжэ болодог даа. Тиигээд тэндэшни нэгэ муу юутай диилдэдэг, һайн юумэшни диилээд гарадаг, ялалдаг. Тиимэ юутай. А Калачакрын, Дүйнхэрэй цамшни ехэ удха, философиин, гүн ухаанай, философиин талаар ехэ удхатай юм л даа баһа. Тэрэ уже тэндэ байгаад, Дүйнхэрэй цам гү, бурханай ном уншажа байхада, ну, тиимэ нэгэ удхатай л даа, байгаад хүн адис абажа байна гэжэ ойлгохоор. А энэ цам, бүжэг, ямар гээд, энэ ламанар, тусхай ламанар гээд энээндэ һурадаг гү? А энэ манай юугээр хэлэхэ болоо бол, мүнөөнэй сагаар манай Дүйнхэр дасанай Буда ламбагай, юу, Дүйнхэр дасанда хубарагуудые һургажа, тиигээд Түбэд багшатайгаа, юу, энэ цам, мүнөөнэй сагай цам сэргээгээд байна. Тиигээд манай 275 жэлэй найрта ерэжэ, догшодой цам эндэ үзүүлээ, харуулаа юм. Тиихэдэ манай Дүйнхэрэй дасанай ламанар ерэжэ, тиимэ цам табяа юм. Тиихэдэ тэрэнэй урид 270 жэлэй ойдо Калачакрын цам баһа эндэ болоо юм. Манай дасан соо. Тиихэдэ энэ цамые сэргээгдэһэн гэжэ энэ Түбэд багша и Дүйнхэрэй манай ламанар шэрээтэ ламатайгаа, Буда ламатайгаа ударидажа, иимэ цам сэргээһэн болоно манай Буряадта. Ойлгостой, зай. Мүн Тамчимнай дасан, тиигээд энэ Ивалгын дасанда шэнги иимэ олон ламанар байха бэшэ даа. Мүнөө дээрээ хэды ламанар ажалланаб? Тиихэдэ энэ Тамчимнай дасанһаа Гусиноозёрск хотодомнай гээд филиал байна ха юм даа. Эдэнтэйгээ ходо холбоо харилсажа байдаг гүт? Энэ манай, юу, дасанда мүнөөнэй сагта найман ламанар байнабди. Энэ юу, тиигээд тэдэ хубарагууд бии. Тиигээд мүнөө Гусиноозёрск хотодо манай филиал, манай дасанай, тэндэ табан ламанар, Тамчингаа дасанда мүнөө постоянно гурбан ламанар. Тиихэдэ энэ гээд хурал юумэндэ наашаа энэ манай ламанар ерэдэг Гусиноозёрскһоо. Тиигээд юу, юундэ Гусиноозёрскдо тиимэ тасагтай болоо һэм гэхэдэ, энэшни 90 онһоо хойшо тиимэ, юу, хүндэ саг болохо дээрэ хүн зондо дүтэ болоё гээд, энэ харгы муу байгаа. Тиихэдэ хүн зондо дүтэ болоё гэжэ тэндэ тиимэ филиал хүнгэлгөө һэмди. Тиигээд тэндэ хэды ламанарые баряад байгаа. Мүнөө бидэ бултадаа ламанар, юу, баһа хара хүн шэнги, юу, кредит юм, ипотека юм, манай тиимэ традицияараа бидэншни семьятай болоно гэжэ даа ламанар. Тиимэ даа. Тиихэдэ семьягайнь тиимэ проблема юумэшье, сэхыень хэлээ бол, байна л даа. Тиигээд тэрэ манай ламанараа гээд үдэр бүри хуралаа тэрэ Гусиноозёрск хуралдаа, дугандаа хэдэгдэ, эндээ дүйсэн үдэрөөр, тиигээд ехэ хуралнуудаа хуу сугларжа, дүйсэн үдэрөөр сугларжа, эндээ тиигээд хүн зоноо, хүн зон деревня деревняараа хуралнуудаа даанхай. Тиигээд лэ иимэ байдалда мүнөө байнабди. Тиихэдэ юу, энэ ехэ найр үнгэргөөм, тиигээд баһа нэгэ 250 хүрдэ, юу, энэ Тамчи хашаан соогоо гороолон хэжэ, 250 хүрдэ. Но яагаад эндэ хэхэм гэхэдэ, энэ газарнай ехэ 14 хамбатай байһан, олон ламанартай байһан, ехэ уншалгаа шэнгээһэн тиимэ газар. Тиихэдээ энэ газараарнь гороо хэе гээд, горооной юу болгоё гээд, тиигээд зам тиимэ 108 хүрдэ бүтээхэбди гэжэ хүн зондоо хэлэхэдээрмнай, тиигээд 108 бэшэ, бүри 250 хүрдэнүүдтэй болошообди. Тиигээд хүн ехээр оролсоо, хабаадалсаа. Тиигээд тэрэ бүлөөрөө эндэтнай хуу именной хүрдэнүүд, эндэтнай гээд ерэжэ, гороо юумэ хээд, тиигээд дасандаа мүргөөд, гороогоороо хэрэгшни бүтэхэ, дасандаа мүргэхэдөө хэрэгшни бүтэхэ, ламанартаа хуу номой хүсөөр, хуралай хүсөөр. Мүнөө гээд ковидэй сагта ямар хүнүүд иигээд СМС-ээр эльгээхэдэ, нэгэ талаараа тэрэшни юу байна л даа, дасангууд тиигээд хурал номоо уншажа байхадаа, хүн бусаһан, юунэй, энэ хэды саг үнгэрөөд, баһа энэмнай тиимэ юутэй болошохо юм гү, хүн бусажа, хүн дасандаа гээд ерээд, хуралдаа гээд мүргэжэ байхадаа, бурхандаа мүргэжэ байхадаа, дасан соогуур гороо хэжэ байхадаа, ехэ тэрэ хүсэтэй болодог гэжэ би һанадагби, досоошье хүсэн тэрэ, иммунитетнай һайн болодог гэжэ һанадагби. Тиигээд тэрэ дотороо хүсэтэй болоходоо, найдабаритай болоходоо, юу, бэень шангардаг, тиигээд сэдьхэлээр юугээрээ шанга болоод, юумэ гээд бүтээхэдээ шадалтай болоно ха юм даа. Тиигээд энэ манай жиндагууд, мүргэлшэд ехэ дасандаа туһа хүргэдэг, хамбын хүрээ иигэжэ мүнөө болотороо түүхэтэй ябана гээшэ ааб даа. Тиихэдээ найман тиимэ приход соомнай ородог деревнянууд, тосхонууд. Тиигээд хүн зон хурал болоходоо гээд лэ юугээрээ, СМС-гээрээ юм гү, ерэжэ юм гү, өөрынгөө тэрэ хабаадалсадаг. Тиигээд лэ хурал юумэ ехэ һайнаар үнгэрдэг. Би һанадагби. Зэ, зэ. И Солбон лама, тиигээд һүүлшын асуудал, урдатнай үшөө ямар түсэбүүд байнаб тиигээд? Мүнөө гээд энэ 280 жэлэй ойн баяраа бидэн хойшолуулаад, оргкомитедээрээ тиигээд һанаатай байнабди, энэ ерэхэ жэл, бар жэлдээ, энэ 6-дугаар һарада юм гү, 7-дугаар һарада юм гү, эхин дээрэнь, тэрэ саг соо энэ 280-гаар юугээ тэмдэглэхэ һанаатай байнаб. Тиигээд тэрээндэ баһа суглараад, ямар саг болоно, бү мэдэ, энэ ковидшни дэлгэрхэ юм гү, яаха юм гү, бага болохо юм гү гэжэ найданам. Тиигээд юу, тэрэнээ энэ ерэхэ зун һанаатай байна гээл даа, тиимэ. Тэрэнээ энэ жэлдээ бэлдэжэ байнабди. Энэ зундаа ехэ тиимэ сугларжа, яажа ажал хээгээбди. Энэ хүн зон туһалаа, үргэлөө оруулаа, хони малаараа, юугээрээ, тиигээд юу, тэрэ үедэшни манай Буряад соошни үдэртөө 20-ёод хүн наһа баража байха дээрэнь бидэншни оргкомитедээрээ суглараад, июль соо иигэжэ хойшолуулая гэжэ хөөрэлсөө. Хойшолуулая, тэрэ үедэшни как раз олимпиада хойшолуулһан нэгэ жэлээр. Тиигээд юу, энэ жэлдээ, ерэхэ жэлдээ тэрэ һайн саг хүлеэгээд яаял даа гэжэ. Тиимэ. Зэ. Шиидхэбэри гаргаһан. Ойлгостой. Зэ, Солбон лама, һайн даа. Иигээд энэ одоол бидэндэ тобшохоноор дасанайнгаа гээд үйлэ хэрэгүүдые хөөрэжэ үгөөт, иигээд лэ саашадаа арад зомнай Тамчынгаа дасанда ябажа, һанаа сэдьхэлээ тэгшэлжэ, иигээд лэ Тамчымнай дасан иигээд хатуушье саг байхада, тэрэ хэдэн дасангуудай нэгэ. Одоол энэ мүнөө саг болотор байһан ха юм даа, үлдэжэ яаһан, тиигээл саашаал энэл зандаа үшөөл һайн болжо яаг лэ даа гэжэ хэлээд, таарта баяртай гэжэ хэлэел даа. Болтогой, һайн даа. За, юу нэмэжэ хэлэхэ юм гү, заахан? За, иигээд, нэмэжэ. Юу, энэ хараха гэбэл мүнөө, энэ Пудовкинай нэгэ тиимэ, тэрэ саг 28 ондо абһан кино бии юм, «Потомок Чингисхана». Тэндэ халта иигээд манай дасанай юу, тиихэдээ тэндэ жэнхэни лама, хэн бэ, Мункажаб хамба лама байха. Энэ ламанар иигээд тэрэ үеын ламанаршни юугээр, артистнууд бэшэ, тэрэ кино соо иигээд хажуугаар оролсоо юм даа. Тиигээд «Потомок Чингисхана» гэжэ кино, тэрэ сагай үеын ямар байдал байгааб гэжэ халта харуулна даа. За, баярлаа танда. Аха. За, за. Баярлаа. Баяртай гэжэ таарта хэлэе. За, хүндэтэ радио соносогшод, бидэ таарта һануулжа байнабди, мүнөө танай анхаралда Тамчын дасангай шэрээтэ Солбон Аюшеев ламатай утаһаар холбоо баряабди. За, 90.8 долгин дээрэ соносожо һуугты даа.